Oh, iya. Weh, Karca. Bingka ini. Kenapa ko? Weh, bisa ko itu, na kasih begini ka Cua. Ka na suruh ka gugurkan anaknya. Ka langsung saja datang ke rumahnya, baru bicara ko sama orang tuana. Na ancam ka, Karca. Kalau ke rumahnya ka, na bunuh ka. Itu mi juga. Nu tau mi Cua toh, bagaimana? Ada nu tau tempat gugurkan kandungan? Hah? Serius ko itu? Mau begitu? Mau mi diapa? Begini mi juga jalannya. Mau ka berharap sama Cua? Tidak pasti ji. Memang ko pale sini, baru kuantar ko. Tengok ko. Mungkinkah cinta dipertanyakan, ataukah waktu yang bersalah? Perasaan ini untukmu. Ku tahu menyakitiku, mencintaimu selamanya adalah bahagia hidupku. Perbedaan aku dan dirimu yang membuat kita jauh. Eh. Inilah Weh, mau ko ke mana? Sedia jual pote, mau ko kah? Tidak mi. Mana pale Cua? Kenapa tidak na antar ko? Nda sama ma Cua, Opu. Ah, masa? Serius ko? Ya, begitu mi. Nda tau juga apa maunya Cua. Sekarang mau ka tinggalkan kampung. Mau ka cari jalanku sendiri. Maksudnu? Jadi mau ko ke mana itu pale? Mau ka ke rumahnya temanku di Makassar. Sempat bisa ka dapat kerjaan. Weh, bisanya itu na kasih begitu ko Cua, Anti. Sabar mako saja nah. Ada tonji itu nanti na lihat. Sini, saya antar ko. Jangan mako. Biar mi, ayo mi. Jangan mi. Ayo mi, sini mako, saya antar ko. Ayo mi. Ayo mi, ayo mako sini. Saya antar ko. Opu, tidak terasa ini sudah 1 bulan ma di sini di. Makasih karena sudah diajak ka keliling-keliling kampung. Alhamdulillah, sudah rangkum mi juga semua penelitianku. Mungkin menurutmu apa yang kau sudah lakukan itu sudah selesai semua. Terkadang manusia itu kalau sudah terwujud keinginannya, melupakan bagaimana perasaan orang lain. Apa maksudta bicara begitu, Opu? Kalau masalah waktuta yang diluangkan untuk saya, tenang maki, ada ji amplop yang kusediakan memang dari awal untuk kita. Saya tidak habis pikir, kenapa semua orang-orang kota itu selalu beranggapan dengan uang mereka saja bisa melakukan apa saja yang dia mau. Amel, ini masalah perasaan. Tidak bisa dinilai dengan uang. Kenapa perasaanta? Apa salahku, Opu? Saya pikir selama ini kita sudah bisa paham bagaimana perasaanku ke kita. Tapi tidak masalah. Saya juga hargai ji perasaanta. Yang jelas, saya sudah pernah bahagia dan bangga pernah kenal dengan kita. Opu, makasih banyak, nah. Harus ma pulang. Iya, hati-hati. Amel. Anu, tadi kita bilang ada amplop kita siapkan. Serius ki itu kah? Oh iya, tenang maki. Ini, Opu. Makasih, Amel. Ini amplop saya akan simpan terus ji, sampai jadi uang panai ke kita. Iya, Opu. Makasih banyak. Pamit ma, nah. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ki. Mau ki pulang, Nak? Iya, Tanta. Karena ada saya mau urus. Iya pade, Nak, salamku sama bapak ibumu di rumah di, Nak. Iya pade, Tanta. Pulang ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, kau karyawan baru? Iya, Kanda. Apa ini? Kau tahu juga kerja ini? Iya, saya tahu. Periksa semua kaki-kakinya dan ganti olinya, nah. Oh, iya, siap. Jangan ko lama, menunggu tau punya, nah. Cepat ko. Weh, lamanu itu. Ededeh, biar begitu saja lama sekali ko. Itu tau punyanya menunggu. Cepat ko, ndak pakai lama. Weh, Madi. Mana itu uang tadi? Uang apa? Mana, cepat? Saya lihat ko tadi. Cepat, sini. Kau itu, baru ko di sini. Sembunyi-sembunyi. Sini, cepat. Lamanya pergi Madi, Tanta. Di mana mi itu kodong? Madi itu sekarang jadi suaminya mi orang. Ndak cocok ko bicara begitu. Tanta, dengar ki nah. Meskipun semua orang tahu kalau itu Madi suaminya Sania, ndak bisa pa ka lupakan perasaanku kodong. Kusayang sekali anakta. Ih, jangan ko bicara begitu, Ramlah. Apa nanti na dengar orang di sini kalau ko bicara begitu? Saya tahu ji, Tanta. Madi itu anakta. Tapi harus ki juga ingat, kalau saya perempuan selain kita yang peduli yang kehidupannya Madi. Ndak cocok mi, Nak. Sekarang itu Madi sama Sania suami istri mi. Jadi kau anggap itu Madi seperti kakakmu sendiri. Gampang ki memang bicara begitu, Tanta. Tapi sakit hatiku. Ih, terserah mi kau deh. Dede, erok-eroknu. Ndak bisa ki mengerti kita, Tanta. Saya rencana mau buka cabang baru. Nah, jadi minggu depan itu saya sudah akan berangkat ke Jepang. Oleh karena itu, bengkel ini harus ada yang bertanggung jawab. Jadi, bengkel ini akan saya percayakan kepada Madi. Maksudnya, Pak? Saya ini karyawan lama, Pak. Dia ini baru pi. Bukan masalah lama atau barunya. Jadi begini, saya selama ini sudah memantau, memperhatikan, baik itu dari sisi kerajinan, kejujuran, ketekunan, semua itu saya perhatikan sampai keputusan ini saya ambil. Sebagai karyawan paling lama, harusnya kamu mengerti. Jadi, saya pikir sudah cukup jelas. Jadi, pada saat saya berangkat, Madi yang akan bertanggung jawab atas bengkel ini. Selama kita percaya sama saya, saya pasti bakal berusaha untuk jaga juga kepercayaanta. Oke, terima kasih ya. Assalamualaikum. Ih, kayak capek sekali ki kuliat, Deng. Makan ki dulu, nah. Baru istirahat ki. Tidak capek ja. Cuma kupikir ki dari awalta di sini. Sekarang bisa temu ki hidup kayak begini. Semoga cukup jiki dengan penghasilanku tiap bulan. Deng, berapapun yang kita kasih ka, selalu ja syukuri. Bukan ja juga istri yang bagaimana sama suami. Saya sesuaikan ja juga sama kebutuhanku. Dan sekarang lebih bersyukur ka lagi karena bisa ka tabung sebagian uang gajita. Alhamdulillah, banggaku punya istri kayak kita. Tapi jangan ki juga bilang itu gajiku. Ih, kan kita yang kerja, toh. Sania, kan sekarang suami istri maki. Jadi apapun yang saya lakukan dan apapun yang saya punya sekarang, itu untuk kita mi semua. Deh, tawwa. Tambah jago maki merayu sekarang, di. Kasih selesai mi dulu makanta. Baru istirahat ki nah. Iya. Kau ini, Anti? Wih, Didi. Tambah cantik ko. Ayo, Ujang, di sana bikin cerita. Di sini ko duduk, Anti. Dari mana gitu kau kah? Ih, kenapa begitu sekali caramu lihat ka, Opu? Santai mako. Bangga sekali ka lihat ko. Nda sangkaku. Betul-betul di, kalau orang mau berubah, pasti ada jalannya. Sudah mi, Opu. Masa lalu ji itu. Saya lupa mi juga. Beh, tahu Anti, bangga sekali ka. Ini, Opu. Apa ini? Bukan ji apa-apa, Opu. Anggap mi saja ini sebagai oleh-olehmu, karena kan dulu kau yang pernah antar ka pergi. Makasih, Anti. Weh, tak untung ku tahu kau. Hei. Saya itu tidak jahat ka sama kau, Bos. Cuma, kalau kerja di bengkel harus memang kerja keras. Harus memang saya terapkan disiplin. Apalagi kau karyawan baru ko. Jadi harus banyak belajar. Oke mi? Hah? Iya, Kak. Kerjakanlah saja. Madi! Kau, Ramlah. Apa nu bikin di sini? Sama siapa ko? Nu lihat ma sendiri. Ndak berubahmu di. Aduh, jang mako dulu bercanda. Kenapa sampai ko di sini? Madi, Tuhan itu adil, selalu mempertemukan jodohnya. Weh, serius ka ini. Jadi kau pikir selama ini saya tidak serius sama kau? Weh, Ramlah, sudah maka menikah, lupakan itu perasaanmu. Gampangmu bicara begitu di. Kau sudah tinggalkan ka. Kau tidak kasih ka kabarmu. Pasta ketemu begini, kau suruh ka lupakan perasaanku. Memang kau di, manusia tidak punya perasaan. Jadi apa maumu? Tinggalkan Sania, terus datang ko ke rumahku lamar ka. Itu mauku. Kalau ndak mau ko, terserah mi kau. Tinggal saya datang ke rumahnya Sania, bilang di sini ko kerja. Gila mako kapang kau di? Iyo, gila ka memang. Karena kau. Kenapa kah? Ketemu ka tadi Ramlah di tempat kerjaku. Ih, kenapa bisa na tahu ki? Ndak tahu, tiba-tiba langsung mendatangi ka. Terus, apa ji dibilang sama dia? Kenapa? Kaget ko? Saya buntuti ko yang pas mu pulang dari kerja. Apa lagi nu cari di sini? Tidak capek ko kah urusi rumah tanggaku? Weh, siapa ji mau urusi rumah tanggamu? Saya ke sini mau ja mengejar cintaku. Apa maksudta bilang begitu, Ramlah? Weh, jangan mi saya jelaskan lagi. Capek ma ulang kata-kataku. Yang jelas, saya tahu mi di mana ko kerja dan di sini ko tinggal. Jadi sekarang, semua terserah kau. Apa maksudmu bilang begitu? Weh, Sania, coba ko jadi saya. Bisa ko bayangkan, orang yang ko suka pergi sama orang lain? Bisa ko rasakan itu? Weh, ndak mau ma bahas ki masa lalu. Saya juga tidak pernah tahu itu perasaanmu. Jadi sekarang, tolong jang ko ganggu ka. Biar mi saya selesaikan sendiri masalahku dengan keluargaku. Oh, jadi ko usir ka ini? Oke mi, jang ko salahkan ka nah, kau juga, kalau semua orang di kampung datang di sini. Ingat ko itu baik kata-kataku nah. Jangan maki khawatir. Pokoknya, apapun yang terjadi, kita akan secepatnya pulang baji ke kampung. Iye, sekarang tinggal kita harus cari tahu persyaratan apa lagi yang harus kita lakukan supaya bisa ki cepat pulang. Itu hari Mama bilang, kita harus kumpulkan uang. Tapi kan kita tidak tahu berapa nilainya. Harus ki secepatnya ketemu sama Mama kalau begini, supaya bisa selesai semuanya secepatnya. Itu hari ketemu ka sama Madi, tapi lari ki. Bisaku nakasih begitu Madi? Lama ta mi lagi baku bawa. Kenapa harus adekku? Ndak ditahu ki itu nasib ka, Cika. Mungkin begitu mi jalannya. Kupikir kodong pacea. Pasti saya lagi nasalahkan, karena ndak bisa kujagai adekku. Minta maaf ini nah. Bukannya saya mau ikut campur. Maksudku saya, kalau sudah terjadi mi juga, tidak ada ki itu jalan untuk bisa baik keduanya? Saya, Cika, sakit hati sekali ka. Kayak tidak nahargai sekali ka itu Madi. Kubawa ki sampai mati ini, Cika. Astaga, Cua. Tak bisa ko bicara begitu. Untuk apa ko simpan dendam? Ka biar bagaimana toh, itu Sania, adekmu. Terus Madi sudah jadi adik iparmu mi. Bah, ini apa doi? Iya, apa ini rong? Pala busi. Ngapai, pore? Pekak nah. Ih, baji intu. Sekarang. Ih, kanran ya. Bekas tu ini, Cika. Ya, ini kopi-kopi ji injo. Panaren sini. Panra. Pegarca. Kucini si Anti. Gak ana tambah pore. Masa? Iyo, weh, nakke lagi takbangka, tena kuissengi kana Anti. Dari mana mi sekarang? Ngapa seng kau iya? Nanu apa seng taua kau? Anui. Anui apa seng kau? Mana ganu nganre tonji? Sakit hati ko kah? Kau itu, Puto. Lamanu mo kerja batu bata. Tidak mau nukumpul uangnu untuk pigi lamar anak orang. Pegarca, bukan ji masalah uangna. Tapi memang saya tunggu orang yang paling tepat, sesuai dengan keinginanku. Apa ji orang motorku, panraki ya? Ka nakke anjo batu ji gusse, ente motor. O Daeng. Ero jaki antarimai injo anatta motere? Jang maki, Bapak. Biar juga pulang, sudah nakasi malu maki. Jangko bilang begitu, Nak. Apamu tu Sania? Dia juga adekmu. Jangan karena adekmu perempuan sampai tidak bisa dimaafkan. Ingat toi kesalahanmu yang lalu-lalu. Kenapa saya dibahas, Mak? Na ini masalah, masalahnya Sania. Kenapa saya dibawa-bawa? Bagaimana dulu Anti? Masih nuingat ji? Gampangnya nukasih begitu anaknya orang, baru ko bilang selesai masalah. Mama ini perempuan. Adekmu juga perempuan, Nak. Jang maki lagi bahas ki itu, Mak. Ka masa lalu ji. Bapak, pale mi injo anatta. Weh, nabilang i Opo toh, ada bede Anti. Baru beda sekali mi penampilannya sekarang. Ah, bukan dia itu. Apa lagi mau bikin di sini? Masa Opo mau bohong? Itu lagi nakasi liat ka. Dikasi ki oleh-oleh sama Anti. Mungkinkah cinta dipertanyakan, ataukah waktu yang bersalah? Ini Bapak. Perasaan. Pammopporanga, Bapak. Pammopporanga, Bapak. Pammopporanga, Bapak. Mencintaimu selamanya adalah bahagia hidupku. Mana mamaku, Tante? Perbedaan. Mana mamaku, Tante? Aku dan dirimu. Mak, di mana ki, Mak? Mak. Itu mamamu. Inilah cinta untuk diriku. Takkan lemah hati ini, meski Kan ku jaga rasa ini selamanya. Mencintaimu selamanya adalah bahagia hidupku. Perbedaan aku dan dirimu yang membuat kita jauh. Inilah cinta untuk diriku. Sila tutu iko dina. Ero rua nuntu. Takkan lelah hati ini meski ku terluka. Inilah cinta untuk diriku. Pammopporanga. Pammopporanga. Iya, Nak. Baji kamma punna dipanikka tonga. Sabar mo. Palle bagi rong acarana Ndi, sibulan ruang bulan. Inilah cinta untuk diriku, takkan lelah hati ini. Meski ku terluka, inilah cinta kan ku jaga rasa ini. Selalu